Хурметли джамагъат, бюгюннгю сёлеширик сёзюбюз, бюгюннгю хутбабыз бек уллу, терен магъанасы болгъан зат, бюгюн кюннге бек керекли зат, бюгюн миллетни ортасында бек джайылгъан зат, борчну юсюнден, борчну къайтармакълыкъны кереклисини юсюнден. Бу Къуранда эм уллу сурада эм уллу аятыды, джамагъат. Толу бир бет барады бу борчну юсюнден, Аллаху Тагъала борчха алгъанны, бергенни джолу, джоругъу къалай болургъа кереклисин бизге ангылатып. Ма бусагъатда бизде бола тургъан даула, бизде бола тургъан къайгъыла, борч алгъаны ючюн, борч къайтармагъаны ючюн бир-бирине заран джетмеклик, ма бу затла былай болмаз ючюн, Аллаху Тагъала бизни халыбызны бизден эсе иги биледи, бизге джорукъ, джол салгъан этгенди бу затны юсюнден, къалай атларгъа, къалай этерге керек болгъаныбызны юсюнден. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله. Бу уллу аятды, амма биз, джамагъат, аятны аллындан бир бёлегин айтдыкъ, эмда, иншаАллаху Тагъала, аятны ичинде айтылыннган, бизге изленнген затны юсюнден сёлешейик, иншаАллаху Тагъала. Аллаху Тагъала айтады: «Эй муъминле, — дейди, — сиз бири-биринге белгили болджалгъа борчха джукъ берсегиз, аны джазгъан этигиз, — дейди. — Аны арагъызда бир джазыучу тюзюча джазсын, — дейди. — Унамагъанлыкъ этмесин, — дейди. — Биреуленнге, бир тюз адамгъа саналып, кел, муну бир джаз, бизни борчубузну, бизни оноуубузну, договорубузну деген сагъатда унамагъанлыкъ этмесин, — дейди, — муслиман адам. Анга, аланы тилеклерине джууап берсин, — дейди. — Аллах сизге юретген кибик джазып бегитсин, — дейди. — Борчну иеси кеси айтып джаздырсын, — дейди. Борчну ким ала тура эсе, ол айтып барады, къаллай болгъанын ол диктовать этеди. Ол айтып барады, ол джазыучу аны толу джазсын, — дейди. — Джазыучу да Аллахдан къоркъсун, — дейди, — сакъ болсун, — дейди. — Джукъну кем этип джазмасын, — дейди. — Не къошмасын, не къоратмасын. Сора борчну алгъан толу, къайдам, не сёзюн кескин ангылаталмагъан, не, къайдам, къарангы адам, къарыусуз адам эсе, — дейди, — аны ол анга айтып баргъан, — дейди, — ол аны орнуна, — дейди, — ол заманда ол ышаннган аны уалийи, опекун адамы айтып, аны тюзюча джаздырсын, — дейди. — Эри кишилеригизден эки шагъат да болсун, — дейди. — Ол экиси ол оноуну этген сагъатда, ол ючюнчюсю да джазгъан сагъатда, энтда да эки ышаннгылы эри киши адам шагъатлыгъына базарча шагъат болсунла, — дейди. — Эки эри киши табылмаса, бир эри киши бла эки тиширыу болсун, — дейди. — Бири унутханны бири эсине салыр ючюн. Шагъатла да чакъырылсала, унамагъанлыкъ этмесинле, — дейди. Таза, ышаннгылы муслиман адамгъа санап, бу ишибиз да, ала да ышаннгылы адамла эселе. Бир хыянатчыла эселе, барып ала керек тюлдю аллай ишлеге къатышыргъа. Ала да ышанылырча адамла эселе, сеннге ышанып, сени шагъатха чакъыра эселе, сен аланы шагъатлыкъларын къабыл эт, сен алайда болуп, шагъатлыгъынг къабыл болургъа керекди. Аз-кёп зат болса да, болджалын салып джазаргъа эринмегиз, — дейди Аллаху Тагъала. — Ма бюгюн алдым, ма бюгюн къайтарлыкъма деп, болджалына деришинг, аз-кёп зат эсе да, бегитип джазыгъыз, — дейди. — Бу джорукъ Аллах джанында сизге эм кертисиди, эм тюзюдю, — дейди. — Ишеклик келтирмез ючюн, — дейди. — Сиз арагъызда къолдан къолгъа сатыу этсегиз, аны джазмасагъыз да, аны ючюн сизге гюнах джокъду, — дейди. — Къолдан къолгъа бердинг, алдынг, сёз ючюннге, анда джазылмаса да, гюнах джокъду, — дейди. — Бир-биринг бла арада сатыу этген заманда кесигизге шагъатла тартыгъыз, — дейди. — Не джазгъаннга, не шагъат болгъаннга заран джетмесин, — дейди Аллаху Тагъала. — Ол джазгъан адамгъа бир тюрлю сёлешип, ары-бери этип, бир тюрлю джаздыртыр джанындан, неда шагъатлыкъ этгеннге, не башха зат бла, не къоркъутуп, не алай-былай, алагъа заран джетмесин, — дейди, — аздан да, — дейди Аллаху Тагъала. — Алагъа заран джетдирсегиз а, ишексиз билигиз, — дейди, — сиз фасыкъласыз, — дейди Аллаху Тагъала. — Этген бегимигизни алай эте эсегиз, — дейди, — Аллахны аллында сиз уллу гюнахлы адамласыз, фасыкъласыз, — дейди. — Аллахдан къоркъугъуз, сакъ болугъуз, — дейди. — Сизге Аллах былай юретеди, Аллах а хар нени да толу билипди», — дейди Аллаху Тагъала. Алайды да, хурметли, багъалы муслиман джамагъат, Къуран Каримде айтылгъан кибик, борч алыргъа да, берирге да болады. Ол джумушну къалай этерге да Аллаху Тагъала кеси юретеди. Тюз этилине эсе, хар зат орну бла келишимли этилине эсе, алыргъа да барды эркинлик, берирге да барды эркинлик. Эмда ашхы затды бу затны берген да, адамгъа болушхан да. Не зат болсун, ачха болсун, неда башха зат бла болсун, берген Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва салламны сюннетинде келген затладыла была. Алай а билирге керекбиз. Халгъа кёре къуру сюннет болуп къалмай, борч бермеклик уаджиб болургъа да боллукъду, макрух неда харам болургъа да боллукъду. Ёнкюч берген адам билирге керекди, сорургъа керекди, борч алгъан неликге алады. Керти болушлукъ кереклиси бар эсе, мунга берген сюннетди, ашхы ишди, сууап ишди. Амма бек амалсыз эсе, ол адам бек амалсыз, ауругъаны болуп, джан къоркъуугъа джетип, башха амалы болмайын, къайдам, дарманнга, башха излеген халда эсе, мунга болушхан, джамагъат, борч халда барады. Муслиман муслиманнга болушмакълыкъ аллай бек амалсызлыгъында ол аны борчуду, къарнашыды, иншаАллаху Таала. Алай а керексиз бош затлагъа джоярыкъ болса, мунга берген макрухду. Быллай адамгъа, кеси ышаннгылы болмагъан адам бош затлагъа, аны керекли, амалсыз болмагъанлай, бир дуния затла бла зауукъланыргъа, затха излеп эте эсе, анга берген макрухду. Алай а ёнкюч алгъан адам гюнах затха джоярыкъ эсе, сен аны биле тургъанлай, мунга берген харамды, джарамайды. Ол себепден не ючюн бергенинги да билирге керексе. Адам сенден ёнкюч алып, барып аны бла бир харам затланы ишлерик эсе, ички зат дегенча, хаулелик дегенча, харам затлагъа къатышырыкъ эсе, муну да биле тургъанлай бере эсенг, сен да юлюшлюсе гюнахда. Ол себепден бергенинг сеннге сууаплыкъ болгъан да болады, гюнах бла къайтыргъа боллукъ да болады. Ол затха да адам, Аллах акъыл берген бла, акъылын хайырландырып, анга кёре къараргъа керек болады. Ёнкюч бергенни сууаплыгъы садакъа бергенден эсе кёпдю. Керти кереклиге бере эсе, садакъа бергенден эсе ёнкюч бергенни сууаплыгъы кёпдю. Нек десегиз, джамагъат, борч берсенг, тюз адамгъа ишлеп, дыгалас этип, борчун къайтарыргъа себеп этесе. Ышаннгылы адам, тюз адам, Аллахдан къоркъгъан адам эсе, мен биреуден борч алгъанма деп, борчну хакъындан къоркъуп, ол адам керексиз затлагъа мюлкюн джойгъанны да къоюп, дыгалас этип, ишлеп, халал къыйыны бла борчун къайтарыргъа сен анга себеп боласа. Садакъа берсенг а, садакъанг тыйыншлыланы тышында эсе, ол садакъа керти керекли болуп тургъанны тышындагъыгъа да тюшюп къалгъа боллукъду дегенди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Аллайгъа кёре, бусагъатда миллет кеслерине муну джумуш этип айланнганла бардыла. Хар межгит-межгитни босагъасын сакълап, джер-джерде тилекге кеслерини алларын ачып, адам амалсыз ол халгъа джетмегенлей тилемекликге кесин айландырса, дегенди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллаху Таала да анга джарлылыкъны эшигин ачмай къоймаз дейди. Биреу тилерге кесине эшик ачса, Аллаху Таала анга джарлылыкъны эшигин ачханлай барыр дейди. Ол себепден амалсыз ол халгъа джетмегенлей садакъа тилеп айланнган, джамагъат, иги зат тюлдю, иги ышан тюлдю. Ол себепден бюгюннгю миллет анга юренип барады. Бу затха сакъ болургъа керекбиз, джол бермезге керекбиз. Керти инджилгеннге орнуду, тыйыншлыды, Аллах буюргъанды кимлеге къалай берирге кереклисин. Алай а керекли-керексиз да, бу затха ишлерге къарыуу да бола тургъанлай, мадары да бола тургъанлай, эринчекликден садакъа тилеп айланмакълыкъ миллетге иги къылыкъ болуп сингип бармайды. Бу затны тыйгъыч болургъа керекбиз, джамагъат. Кесигиз билесиз, миллетибиз бу затха бурундан да сакъ эди. Ач джыллада да, Азияда ачдан къырылып баргъан сагъатда да садакъа тилемекликни кеслерине къылыкъ этип сингдирмегендиле, джамагъат. Ол себепден а бюгюн а бу модагъа киргенди. Ол себепден бу затха сакъ болургъа керекбиз. Адам къолгъа къараргъа кесин юретмезге керекди. Эм да сен да биреуге себеп болмазгъа керексе анга. Ол адам къолгъа, хо-хо да, мен аны несин билеме, тилей эсе берейим деп бармайын, кимге бергенинги билип берирге керексе. Алай а эр киши кеси къыйыны бла ишлеп, кесине да, юйдегисине да къараргъа кереклиди. Амалсыз болса, тиширыу да анга болушуп, аны къолундан келген джумушланы этмеклик, бу кери урулгъан зат тюлдю. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюннетинде келген ишледенди. Ол себепден кесигиз билесиз, бизни къарт аналарыбыз, къарт аталарыбыз, тиширыулары биргелерине алагъа дагъан болуп, къыйын джыллада, къыйын заманлада къалай кёлтюрюп, къалай болушуп тургъандыла. Мен юйню ичинде ашарыкъ эте эсем, андан ары, къайдам, кийимин джууа эсем, мени башха борчум джокъду деп турмагъандыла ала. Эшик джумушну да этип, бусагъатдача болмай, 9-10 сабийни да ёсдюрюп, бусагъатдача эски джуугъанда, къайдам, сабийге памперс, баш салгъанда, бусагъатдача болмагъанды. Амма ол джумушланы барысын да этип, саулукълары да джетип, 9-10 сабий табаргъа тиширыуларыбыз къолларындан келип тургъанды. Амма бусагъатда ол затланы да этмегенлей, саулукълары да джокъду. Бир-эки сабийден ары табаргъа мадарлары да джокъду. Къараргъа болумлары да джетмейди. Кёпчюлюкге айтабыз, джамагъат. Ол халгъа келип бара тургъан этебиз. Бу некди былай? Адам кесин бошлай барса, хо-хо да дей барса, ол къадар алай болуп барады. Ол себепден не къадар адам кесин чыныкъдыра барса, иншаАллах, ашхылыкъны юсюнде Аллаху Тагъала да анга болушханлай баргъан этеди. Хадисде айтылгъаны кибик, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады, Мигърадж кечеде, дейди, мен кёрдюм, дейди. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи уа саллам айтады, джандетни эшигини башында, дейди, джазылып тура эди, дейди, садакъа 10 дараджагъа, ёнкюч 18 дараджагъа кёлтюрюлюр деп, алай эди, дейди, джазылыуу. Садакъа 10 дараджада сууаплыкъ эсе, ёнкюч амалсыз керекли. Керти, энди бусагъатдача керекли-керексиз да алып бармагъанда, керекли, тамам аны башха мадары болмай, ёнкюч излеген сагъатда анга бергенни сууаплыгъы артыкъ болгъаны ючюн айтылады. Аны юсюнден Пайгъамбар алейхиссалам айтханды, садакъа кереклиге, керексизге тюшюп къалыргъа да болур, дейди. Алай а ол ёнкюч, керти муслиман адам, керти Аллахдан къоркъгъан адам, джамагъат, ёнкючню, борчну аллыкъ тюлдю, керти амалсыз болмаса. Борч алыргъа джарайды, алай а муслиман адам борчдан сакъ болургъа керекди, джамагъат. Кеси къыйыны бла дыгалас этип джашаргъа керекди. Къолунда болгъан затха разы болургъа керекди. Лукъман Хаким алейхиссалам, акъыллы Лукъман айтханды, борчну ауурлугъуну, дейди, тюбюнде тургъандан эсе, таш ташырыкъма, дейди. Биреуден борч алып, ол борчну къалай къайтарайым деп тургъандан эсе, дейди, сыртым бла таш ташырып, ол борчха кирмегенлей тындыраллыкъ эсем, дейди, ол джумушну, сыртым бла таш ташырыкъма, дегенди. Ёнкючден сакъ туругъуз деп айтды, дейди. Ёнкюч ол мыдахлыкъгъа, кечеледе къайгъыгъа, кюндюз да ыйлыгъыргъа себеп болады деп айтхан эди, дейди. Кюнлени биринде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи уа саллам бла аны сахабалары олтуруп тургъанлай, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи уа саллам башын кёкге кёлтюрюп, сыйлы къолларын мангылайына салып, Субханаллах, къалай ауур джюк джиберилди, деп айтды, дейди. Сахабала, биз къоркъдукъ, дейди, алайда анга джукъ сорургъа, дейди. Алай а экинчи кюн Аллахны келечисине эсгертдик, дейди. Аллахны келечиси айтды, дейди, мени джанымы иеси бла ант этеме, Аллах бла ант этеме, дейди да, бир адам Аллахны джолунда къазауат этип, дейди, ауушса, дейди. Дин къазауатны юсюнден барады сёз. Билесиз да, аны Аллахны аллында керек кюн, керти кюн, дини ючюн. Ол заманда кесигиз билесиз да, аны Аллахны Къуранда махтагъанын да, хадиследе келгенин да. Керти Аллах джолунда къазауат этип, дейди, ауушса, дейди. Адам дагъыда ызына тирилтип, дейди, Аллах джолунда къазауат этип ауушса, дейди. Дагъыда бир кере тирилтип, дейди, Аллах джолунда къазауат этип, энтда да ауушса, дейди. Юч кере, дейди, шахид болса, дейди, ол адам борчун къайтаргъынчынга джандетге кирмез, деп айтды, дейди, Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Кёресиз, джамагъат, борчну хакъын, Аллахны аллында къалай ауур болгъанын. Аллахны келечиси джаназыгъа адамны алып чыкъсала, соргъан эте эди, муну борчу бармыды биреуге деп. Барды деселе, соргъан эте эди, муну аманатын тындырама деп, бойнуна алаллыкъ бармысыз деп. Къайсы болса да алып бойнуна, мен тындырырыкъма, я Аллахны келечиси, меннге кёчсюн муну аманаты деген сагъатда, Аллахны келечиси джаназысын къыла эди, дейди. Алай болмаса, ахлугъузну джаназысын къылыгъыз деп, бир джанына тура эди, дейди. Ол себепден бу уллу зат болгъанын кёргюзтгенди. Аллаху Тагъала, мен, дейди, кеси кесиме биреуню ортасында биреуге харам этгенимча, кесиме харам этгенме зулмуну, дейди, биреуню биреуге хакъы болуп, мен аны, дейди, анга къайтармагъанлай, не джандет ахлуну джандетге, не джаханим ахлуну джаханимге киргизирик тюлме, дегенди. Ол себепден, джамагъат, бу затха сакъ болургъа керекди. Ёнкюч алсанг, иннетинг аны иесине заманында не уа алгъаракъ къайтарыргъа болургъа керекди. Сёз ючюн, ол бегитдинг, джаздынг, договор этдинг. Аллах айтса, ол кюнден къалдырмазма, андан алгъаракъгъа тёлеп да къоярма деп, ол иннет бла бегитирге керексе ол кёзюуню, ол джазгъан затынгы. Эм да бир затынга базаргъа керексе, джамагъат. Бир затынга да базмагъанлай, бюгюн биреу омакъ машинагъа минип айланады деп, мен да борч, ёнкюч алайым да, минейим, экинчи кюн не болса, ол болсун деп, мине эсенг, бу джарамайды. Джугъунга, бир затынга базаргъа керек. Неда джан къоркъууунг болуп, адам дуниядан кетип къалыргъа боллукъду, дарманы этилмесе деген сагъатда, Аллахха таянып, Аллах айтса, Аллах бир зат берир деп, ол сагъатда аласа, ансынга башха затлагъа кёзюнгю къаратып, борчлагъа кирип барыргъа сени эркинлигинг джокъду. Борчунгу къайтарыргъа деп тюз иннет бек керекли затды. Нек десенг, Джаратхан Аллах кеси болушурукъду сеннге, борчунгу къайтарыргъа иннетинг тюз болса. Бир къарайыкъ, джамагъат, бу затны юсюнден Аллахны келечиси алейхиссалату уассалам айтханына, иннет деген зат къаллай бир терен магъанасы болгъан зат болгъанын, аны ючюн айтхан Пайгъамбар алейхиссалам, хар ишлеге иннетге кёре къараллыкъды деп. Ким ызына къайтарыр иннет бла борч ала эсе, дейди Пайгъамбар алейхиссалам, анга Аллаху Таала болушур, дейди, ол затда, дейди. Таза иннети бла, Аллах айтса, къайтарыр иннет бла. Аллаху Таала кеси болушурукъду, дейди, ол адамгъа аны къайтарыргъа. Ким къайтармаз, жояр иннет бла ала эсе борч, аны Аллаху Таала халек этер, дейди. Алайым да, хо-хо да, артда уа мен алгъандан сора аны башы аурусун, мени башым неге ауруйду дегенле барла, жамагъат. Аллай иннет бла ала эсе, Аллах аны халек этди, дейди. Борчун къайтарыргъа къайгъырып, аны къалай къайтарайым деп сагъышланып тургъан адамгъа Аллаху Таала борчун къайтарыр ючюн аны чырмаудан, чарпыудан сакълар кесини къарауулун салып, дегенди Файгъамбар алейхиссалам. Ол таза иннети бла, амалсыз кюнюмде бу меннге болушду, мындан алдым. Энди мен муну борчун къайтарып, разы этсем деп дыгалас этип кюрешген адамны, дейди, Аллаху Таала чырмауладан, чарпыуладан сакъларгъа кесинден къарауул салыр, дейди. Ол адам ол таза иннети бла алгъан затын къайтарыр ючюн иннет этип кюрешгени ючюннге. Борчун къайтарыр акъылы да болмагъанлай борч алгъан адам а къыямат кюн Аллаху Субханаху уа Тааланы аллына гудучуча барыр, дегенди. Къыямат кюн биреуню хакъын урлап къутулгъанча Аллахны аллына алай сирелликди. Аллаху Таала кеси сакъласын, жамагъат. Кёремисиз, къаллай магъаналыды таза иннети болгъан адам. Иннети таза болса, Аллаху Таала аны кесине аманатха алады, жакъгъа алады. Алай а иннети ётюрюк бла къутулургъа излегени болса уа, Аллаху Таала аны палахха салады. Аллах бла сакъланайыкъ. Айша радияллаху анхадан келеди, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи уа саллам бир чууутлудан, дейди, ёнкюч арпа алгъан эди, дейди. Тамалгъа, тамалгъа дегени залоггъа, темир кюбесин, кольчугасын къойгъан эди, дейди. Залог берген эди, дейди. Хадисде кёребиз, жамагъат, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи уа саллам алыучан эди ёнкюч, алай а орнуна залог къоя эди. Былай этиу керти акъыллы ишди, жамагъат. Борчу болгъан къайтаралмаса борчун, бугъуп айланыргъа керек болмайды. Нек десенг, аны ючюн зат берген этгенди. Борч берген рысхымы тас этеме деп къайгъырмайды ол да. Алдап къояр да, къайтармай, алмай къалыр да деп ол да сагъыш этип турмайды. Берген алгъандан эсе кёп сагъыш этеди бусагъатда, жамагъат. Бир-бирине кёлкъалды болмайдыла. Залоггъа жукъ берилсе, урушха жетмейдиле. Борчлу ауушуп кетсе да, ахлусуна жюк болуп къалмайды. Нек десенг, ол аны ючюн залог къойгъан этгенди. Аллай заты болуп, алай этсе, ол бек ашхыды, жамагъат. Тамалсыз неда шагъатсыз бюгюнлюкде адамны сёзюне ышанып, борч берип къоярча заман тюлдю, кесигиз кёресиз. Туура бир бек ышаннган, бек таныгъан, не къарнашынг, не эгечинг, эт адамынг, тамам сен аны толу билген адам болмаса, бюгюн кюн тутуп алып берип къоярча тюлдю. Бу бек айып, къайгъы этер зат болса да, алайды, жамагъат, бюгюннгю хал алайгъа келип турады. Ёнкюч алса адам, къайтармайды. Не сейир, не эсе да бюгюнлюкде ол затны сагъышын да этмейди кёпчюлюк. Артыкъсыз да жууукъ адамынг, борч берсенг, тас этдим дерик кибик, не уа быллай бир сомдан къуру къалсам да, жарсымазма деген чакълы бирни берир кибик берирге керекди бюгюн кюн, берирчады, дейди. Къайтармай къойса да, къайдам, кечип къоялырча, неда кесинг аны ючюннге жарлы болмазча, алай болмаса, дейди, берип, дейди, кесинг да аны бла тюйюшюп, гюнахха кирип, аны да. Андан эсе ол халгъа жетерме деп къоркъарча адам эсе, бермей къойгъанынг ашхыды, дейди. Бу къыйынлыкъгъа бир къара, не халда турабыз, жамагъат, нек болгъанбыз алай? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны бир хадисине бир къайтайыкъ. حدثنا عبيد الله بن عبد الله بن عتبة قال: قال أبي هريرة رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كان لي مثل أحد ذهبا ما يسرني أن لا يمر علي ثلاث وعندي منه شيء إلا شيء أرصده لدين. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: мени Ухуд тау тенгли бир алтыным болса, дейди. Сахабасы бла бир кюн чыкъдыла да, чыкъгъанларында Файгъамбар алейхиссалату уассалам сыйлы сахабасына айтады: мени, Ухуд тауну кёргюзюп айтады, дейди, аллай бир алтыным болса да, дейди, 3 кюнден жугъу къалмаса да къууаныр эм, дейди, борчум деп, борчума айырып тургъанымдан къалгъаны, ол мени къолумда турсун деп, мен анга къууанып турлукъ тюл эм, дейди. Ол аманатны алып, бойнумда ол аманат, ол мюлк мени бойнумда къалып, даучу болмай, ол орнуна, тыйыншлы жерине жоюлгъанына разы эм, дейди. Ол 3 кюнню ичинде мен аны жарлыгъа, онгсузгъа Аллах жолунда жоюп къояргъа чыртдан да сагъыш этерик тюл эм, дейди, къайгъылы да боллукъ тюл эм, дейди, ол мюлк менден кетди деп, дейди. Жангыз, дейди, борчум болуп, дейди, ол борчума жетер чакълы бирни бир жанына айыргъандан сора, дейди, мен аны сагъышын да этерик тюл эдим, дегенди. Айтханды Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам: къыямат кюн бу хал иле болмасала, дейди, байла, дейди, уллу мюлк жюрютгенле, дейди, къыямат кюн бу хал иле, рысхыларына бу хал иле къарамасала, дейди, ала бек жарлы боллукъдула, дейди, къыямат кюн халлары, дейди. Ол мени умметимден, деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам, жарлыла 500 жылны алгъа кирликдиле, дейди, байладан эсе жаннетге. Байла жыйгъан рысхыларына, хар бирине къалай алдынг, къайры жойдунг деп, ала ариу тюз алып, тюз жойгъан эсе да, барысына сорууда боллукъдула, барысына джууаб бериб, алай ётерикдиле. Ол себебден биреу, Аллах мюлк бермеди эсе да, джамагъат, бек къыйналмазгъа керекди. Ол аны амалсызына джетерча бири къарыуу бар эсе, иншаАллаху Тагъала, Аллах аны андан соруун алыргъа излеб, ол сынамны кёлтюралмазлыгъын билиб, сакълай болур, иншаАллах, деб ол умут. Аллаху Тагъала бизни кёлтюралмазлыкъ сынамла бла Аллах сынамасын, джамагъат. Дунияны Аллаху Тагъала бизге бергенлей, бек кёбюбюз дунияда, дуния бизни терсейтиб кетерге себеб болгъан этерикди. Ол себебден Аллахны хикматы уллуду. Аллаху Тагъала бизден тыя эсе, иншаАллах, аны соруун да, иншаАллах, бизден сакълар къыямат кюн. Аллаху Тагъала бизге берген затны да, иншаАллах, Аллахны аллында джууабыбыз таза, керти джууаб болуб, Аллах бизге разы болгъан халда ётерча ол соруудан Аллах кеси насыб этсин. Борчунгу къайтармайын тургъанлай, бек керекли болмагъан затлагъа джоймазгъа керекди, джамагъат. Адамны борчу бар эсе, амалсыз кереклингден сора башха затха ачхангы джоймазгъа керексе. Джыйыб, бир-бирине тагъыб, борчун тёлер мадар этерге керекди эм биринчи. Акъыллыла, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны заманында саляфла, ашхыла, ала, дейди, къарынларын бек ачын кетергенден ары, дейди, кёгетле, немеле, сюйген ушхууурларын алыб ашамай эдиле, дейди, юслерине сюйген кийимлерин алыб киймей эдиле. Ала борчларын тёлегенчи, борчдан бек къоркъа эдиле. Къарынларын артыкъ тойдурмай эдиле, дейди, борчларыны хакъындан чыкъгъанчынга. Абу Хадрат радияллаху анху бир чууутлудан, дейди, борчха ачха алгъан эди, дейди. Юсюне кийген кийиминден башха рысхысы уа джокъ эди, дейди. Чууутлу борчунгу къайтар деб къадалды, дейди. Ол заманда уа Аллахны келечиси саллаллаху алейхи уа саллам асхабалары бла Хайбар къазауатха къурала тура эдиле, дейди. Хайбар къазауатха къурала тура эди, дейди. Аскер къурала тура эди, дейди. Абу Хадрат радияллаху анху тилеб кюрешди, дейди, бир болджал бер, энтда да бир кесек заман бер деб чууутлудан. Чууутлу чырт да унамады, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа алыб келди, дейди, тарыгъа, меннге ма бу берлиги барды, къайтармайды, дейди. Абу Хадрат, Аллахны разылыгъы анга болсун, юсюнде кийиминден сора чырт бир заты болмагъанын, къазауатда ол трофей, ара мюлкден бир джукъ тюшсе, аны бла борчуму къайтарырма деген умутлу эди, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтды, дейди, борчунгу къайтар деб, дейди. Ол заманда Абу Хадрат, Аллахны разылыгъы анга болсун, кийимини бир кесегин элтиб сатыб, дейди, юсюне кийиб тургъан кийимини, борчун къайтарды, дейди. Ол сагъатда, энди бусагъатдача болмагъанды да, джамагъат. Бир кийгенин экинчи киймеген, биреу кийгенин кийерге излемеген болмагъанды. Заман юсюнде айыбын джабарча, юсю сууукъ болмазча кийим табса, сатылгъан да этгенди, алгъан да этгенди, кийген да этгенди, уялгъан да этмегенди. Сора, дейди, ол кийимини бир кесегин, бир бёлек кийимин сатыб, дейди, кеси уа чалмасыны, башында чалмасыны къумачын тешиб алыб, дейди, ол кийими джабалмагъан джерин, дейди, аны бла джабхан эди, дейди. Кёребиз, джамагъат, сахабала къалай къарагъандыла борчха. Адамгъа процентге борч бериб, кесине хайыр этерге джарамагъанын барыбыз да билебиз. Къозлау, процент, ол уллу гюнахды, джамагъат. Аллах сакъласын, муну гюнахы Къуранда бир танда да ауур айтылады. Хадиследе да бир танда да къаты айтылады. Аллаху Тагъала да, келечиси да къазауат ачдыла деб айтылыннган бу Къуранда, ма бу къозлау малны юсюнден айтылынады, джамагъат. Ол себебден Аллахны келечиси да айтханды аны юсюнден. Ол затха да бусагъатда бек джайылгъанды. Аллах айтса, аны юсюнден да энчи сёлеширбиз, иншаАллах. Бек джайылгъанды. Киши андан къоркъмайды. Ана 70-ден артыкъ тюрлю болур дегенди къозлауну себеби. Кеслерине джолла излерикдиле, алай болса халал болур, былай болса халал болур деб, бу процент бермекликни юсюнден. Аны эм гитчеси да, деген Файгъамбар алейхиссалам, анасы бла некяхлашханча болур, дейди, аны гюнахы. Ол себебден Аллах сакъласын, джамагъат, бу бизге бош зат кёрюннгенликге, Аллахны джанында уллу гюнахы болгъан затды. Аллаху Тагъаланы берекетин къурутур, дейди. Аллаху Тагъала садакъаны, ёнкючню берекетли эте эсе, аны берекетин Аллаху Тагъала къурутур, дейди. Борч берген адам, берлиги барды да, огъай дерге не иши барды дегенни да айтыб, бир джумушла, не уа бир саугъала даулай башласа, не уа башха бир джукъчукъ юзейим деб иннет алса, бу зат да къозлаугъа кириб къалады. Сеннге биреуню берлиги барды, борч алгъан сенден. Сен да аны бла хайырланыб, анга джумушларынгы джюклей эсенг, меннге берлиги барды, айтханыма не огъай дер къарыуу барды деб, бир башха джумушланы сала эсенг аны бойнуна, неда андан бир затла, бир саугъала умут этиб, меннге берлиги барды да деб, ол зат бла хайырланыб, аны бла ишлей эсенг, джамагъат, бу да къозлаугъа кирип кетерикди, дегенди. Аллахны келечиси айтханды: ёнкючде не тюрлю да пайдагъа эркинлик джокъду, дейди. Ёнкюч бердинг эсе, дейди, адамгъа, андан кесинге бир башха пайдала сакълама, дейди. Мен мунга ёнкюч бергеним ючюннге, ол меннге алай да этерге керекди, былай да этерге керекди, не да андан бир амалсызгъа салып, джукъ тилеп, мен сеннге ёнкюч берип тургъанлайыма, сен мени бу джумушуму неге эталмадынг деп, адамны амалсызгъа сала эсенг, бу рибагъа кирип кетерикди, процентге. Ол себебден анга сакъ болургъа керекди. Алай а борчну къайтаргъан адам къыйын заманында болушлукъ этгени ючюн кесича бир саугъа болсун деп, адамгъа разы болуп, джюрегинден бир саугъа эте эсе, мунга тыйгъыч джокъду. Сен адамны инджилген сагъатында ёнкюч берип болушханынг ючюннге, сен джукъ да дауламайса, джукъ да излемейсе, алай а ол джюрек разылыгъы бла, анча-мунча демегенлей, кеси сеннге бир затны саугъа эте эсе, къыйын кюнюмде джарадынг, бюгюн, Аллахха шукур, мени да мадарым барды деп, сеннге бир саугъа эте эсе, ол процентге саналмайды, саугъады, аны алыргъа да болады, иншаАллаху Таала. Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, айтханды: сыйлы адам олду, борчун эм ариу халда къайтаргъан, дейди, аманатына хыянат этмеген. Файгъамбар алейхиссалам айтханды, Файгъамбар алейхиссалам: адамны борчун къайтарсагъыз, анга тилек этиучю болугъуз, дегенди. Абдуллах ибн Рабия айтады: Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, менден 40000 ёнкюч алгъан эди, дейди. Кёп да турмагъанлай, кеси келип, ачхасын къайтарды, дейди. Сени юйдегинге да, рысхынга да, кесинге да Аллах берекет берсин деп, тилек да этген эди, дейди, меннге. Ол себепден сеннге болушхан зат адамгъа сен да джюрек разылыгъынг бла Аллахдан тилек этмеклик, анга ашхылыкъ излемеклик не джаны бла да ол ашхы затды, иншаАллах. Бюгюнлюкде адам улу борчну къайдан табайым деп сагъыш этеди, кимден алайым деп сагъыш этип, амма аны артда къалай къайтарлыкъма деп хазна адам сагъыш этмейди. Тамбла кюн ишсиз къалама, ауруп къалама, ёлюп къалама, Аллахны аллына ол халили кетип къалсам, къалай болурма деп сагъыш этмейди. Да бир мадар болур, ол кюн джетсе дегенни да айтып, ёнкючню алып, анга керекли, керексиз, амалсыз керек болмагъан джумушланы да этип, къатышдырып, джюрюй бередиле. Керти мадары болмай, къайтаралмай къалса адам, джамагъат, амалсыз кюнюнде, бек амалсыз кюнюнде алды ёнкюч, сора мадары болмайды. Борч берген адам не болджал берир, не да кечерге да болур Аллах разылыгъы ючюн. Ол бек ашхыды. Не да башха бир адам аны орнуна, аны халын кёрюб, аны борчун тёлей эсе, ол да бек ашхыды, Аллаху Тааланы аллында уллу дараджады. Аллаху Таала. Адам амалсыз болуб къалса, Аллаху Таала Къуранда айтыб турады, анга ол айтылыннган кюнюнде бойнун бууаргъа чабмазгъа керекди. Керти биле эсенг, керти амалсызгъа къалыб тургъанын, алдаб айланнган тюл, амалсызгъа къалыб тургъанын биле эсенг, беригиз болджал, дейди энтда Аллаху Таала, анга мадар беригиз, дейди. Алай а тамам да къарыусуз болуб, сени анга къараб тургъан неменг джокъ эсе, кечиб къоялсанг а, иншаАллаху Таала, Аллахны аллында бек ашхылыкълагъа себебди. Не да биреу сени ючюн аны тёлеяла эсе. Амма адамла къайтарыргъа амал таба тургъанлай, къайтармайдыла ызына иесине борчларын. Борчун къайтарыб, сау бол дер орнуна, бугъуб, кесин табдырмай. Не уа адам ызына дауласа, аны терс этиб, уялтыргъа кюрешеди. Ол хакъын излегенни терс этиб, дагъыда аны уялтыб, алай деб, былай деб, керти ол аллыгъы болгъан айтыргъа уялырча, аллай халлагъа джетдиреди. Бир къауум адамла кеслерин аллай бир сёзге джарашдырыб, аллай бир хыйлагъа, фитнагъа кеслерин байлаб, ма ол халили болуб тургъан адамла барла. Аллай адамланы халлары уа, аллай адамладан хакъынгы къоймайын алыргъа керекди. Борчунгу къайтаралмай эсенг, тюзюча айтыб ангылашыргъа керекди. Борч берген адам да, амалсыз болгъанын кёрсе, бир кесек болджал берирге керекди. Файгъамбар алейхиссалам айтхан этеди: борч берген адамгъа, дейди, хар кюнюне садакъаны сууаблыгъы джазылыб барады, дейди. Биреу биреуге борч бериб, ол берген кюнюне къайтаралмай, андан ары созулуб, кюнле саналыб башлай эселе, сен анга болджал бериб энтда, хар кюнюнгде аллай бирни Аллах джолунда садакъагъа бериб баргъанча, аллай бир сууаблыкъ, созгъан кюнюнге аны халын билиб, аллай бир сууаблыкъ аласа. Пакъыр адамдан борчун дауламай, ашыкъдырмай турса, анга да болгъан мюлкюн садакъагъа берген чакълы бир сууаблыкъ болур, дегенди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Ким излей эсе къыямат кюнню къыйынлыгъындан къутулургъа, борч алгъаннга бир кесек болджал берсин, дегенди, не да борчун кечсин, дегенди. Амма энтда къайтарыб айтама, бусагъатдача хыйлачылагъа тюл, керти инджилгенлеге, дарманнга табмай тургъанлагъа башха, амма къайтарыргъа амал таба тургъанлай къайтармаса, къалайды аны халы, анга да Файгъамбарыбыз алейхиссалам не айтханды, анга да бир эс бёлейик, иншаАллаху Таала. Борчун къайтарыргъа мадары бола тургъанлай, дейди, къайтармагъаннга хар кюнюне зулмучугъача гюнах джазылыб барады, дейди. Хар кюню биреуге артыкълыкъ этгенча, зулму этгенча, мюлкюн урлагъанча, мюлкюн сыйыргъанча, къалай гюнах джазыллыкъ эсе, хар кюнюне алай джазылыб барады дегенди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Аллах бла сакъланайыкъ ол затладан барындан да. Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир хазыр къабырны къатында олтуруб тургъанлай, ёрге къараб, артда энгишге къараб, къолун мангылайына салыб, юч кере «Субханаллах, Субханаллах, Субханаллах» деб айтды, дейди. Сахабалары бир бёлек замандан сордула, дейди. Къаллай гюнах ючюн боллукъду аллай азаб, сен аллай бир къыйналырча деб, Аллахны келечисине татыгъанын кёрюб сордула, дейди. Аллахны келечиси айтды, дейди, борчла ючюн, къыямат кюн борч алыб къайтармагъанлагъа Аллаху Тагъала айтырыкъды. Сиз, мен биреуню хакъын сизге къоярыкъма дебми тура эдигиз деб, борчлуну сууаб ишлерин, кимде борч алгъан эсе, анга берир, дейди. Кимден борч алыб къайтармай къойгъан эсе, сууаб ишлери бар эсе, аны сууаб ишлерин алыб, ол дунияда борчу къайтарылмай къалгъаннга берир, дейди. Сууаблыкълары джетмесе уа, ол борч бергенни гюнахларын алыб, муну бойнуна салыр, дейди. Ол себебден дунияда адам, мен ол гюнахланы этмегенме деб, бир затха базыб айланыргъа боллукъду. Алай а биреуню хакъы бир да ауур затды, джамагъат. Къыямат кюн сен, мен ол сууаблыкъланы этгенем деб, бир сууаблыкълагъа базыб тургъан сууаблыкъларынг биреуню сууаб китабына кёчюб, аны да этиб айланнган гюнахлары, сен аланы дунияда этмей тургъан эсенг да, сени дефтерлеринге кёчюб табыб къояргъа боллукъса, дунияда биреуню хакъындан къоркъмайын джашагъан болсанг, аны ангылатады бизге Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам. Ол мени умметимден, дегенди, къыямат кюн аллайла келликле деген таула тенгли сууаблыкълары бла, дейди. Алай а аладан биринден да джукъ болмайын, дейди, ол адам джаханимге атыллыкъды, дейди. Нек десенг, бирини хакъын урлагъанды, сыйыргъанды, ургъанды, биреуню къоркъутханды, биреуге зулму этгенди, биреуню сёзюн этгенди ызындан, орну болмагъанлай. Аллай, аллай къауумла келиб, бары да хакъларын даулаб тебрерле, дейди. Анга да берир сууаблыгъын, мунга да берир сууаблыгъын, дейди. Сууаблыкълары джетмесе, аланы гюнахларын бойнуна алыр да, джаханимге атылыр, дейди. Ма олду мени умметимде керти банкрот боллукъ, дегенди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол себебден, джамагъат, Аллаху Тагъала кеси къул бла ортасында джангылычны кечеди, дейди, кимге сюйсе анга. Аллах бла арасында джетдирмеген затын. Алай а биреуню онгсуз кёрюб, къарыусуз кёрюб, аны хакъын ашаб кетсем да, меннге ким не эталлыкъды деб, биреуге этген зулмусун Аллаху Тагъала аны хакъын алыб, анга къайтаргъынчынга аны къоярыкъ тюлдю, дейди да. Аллах бла сакъланайыкъ, джамагъат, бу халгъа тюшюб, къыямат кюн сокъуранмакълыкъдан. Къыямат кюн ол сагъатда сокъуранмай киши къаллыкъ тюлдю, алай а сокъуранмакълыкъ да хайыр берир тюлдю да. Аллах кеси джазыкъсынсын барыбызны да, сыйлы джамагъат. Аллаху Тагъала берген рызкъыгъа, берекетге разы болуб джашар иман, насыбны Аллах кеси берсин. Хар бир ауурлукъ да Аллахдан бир сынамды. Не тюрлю халда Аллаху Тагъала, сиз, дейди, сыналмагъанлай кеси аллыгъызгъа, сора джандетге кириб кетерге умут этесиз, дейди. Хар кимни Аллаху Тагъала бир сынам бла сынамайды. Биреуню джарлы этиб, къарыусуз этиб сынай эсе, биреуню бай этиб сынайды. Биреуню ауруу бла сынайды. Къайдан, биреуню саулукъ бла сынайды. Ол Аллах берген саулугъун не этерикди? Харамгъамы къууандырлыкъды, огъесе Аллах джолундамы ишлетирикди? Аны кибик, аны кибик, хар барыб биреуленнге Аллаху Тагъала бирер сынам береди да, ол Аллаху Тагъала бизге салгъан сынамланы кёлтюрюрча, сабырлыкъ салырча, не тюрлю къыйын сынам болса да, Аллахха сабырлыкъ этиб туралгъаннга, иншаАллах, ол бошаллыкъды, ол ёмюрлюк тюлдю, ёмюрлюк насыбха ётерге да, иншаАллах, себеб болургъа болур. Аллаху Тагъала кеси насыб этсин бизге Аллаху Тагъала берген затланы кёлтюрюрча, биз кёлтюралмазлыкъ сынамла бла, бизни аллыбыздагъылагъа салыннган джюклени Аллаху Тагъала бизге салмасын деб, Аллаху Тагъала Къуранда бизге тилерге юретеди да, Аллахдан тилейбиз биз да ол ашхылыкъланы. Аллаху Тагъала эки дунияны ашхылыгъындан да толу юлюшлерин табхан къулларына барыбызны да насыб этсин. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة.